का काकी, बाटिया हरी जागा, कम तो नी पड़ेगा आगे? ओ मारा बात री, बाटिया कणे के लाड़ी, ए बाटिया तो कम जिमावे ने पाणी ज्यादा पीवावे, एक डोड़ बाटी थी ज्यादा थोड़ी खावागा। ओ, गंज है तो। अरे भाई, बाटिया हऊ हेकजे, कासी नी रेणी सावे, नी पेट में दुखेगा फिर। ना ना, थारी लाड़ी बुलाई लेतो घर थी के? वा तो आई कोनी है, उज्जैनी है तो यहाँ कुड़े। ना, माय गिरे की बाटिया हऊ हेकजे। हऊ जे कहाँ रहना? तो लाड़ी के हाथ की बाटिया खादी तो नी करी जिंदगी में। तो माय गिरो। काय शांति, लाड़ी के पर्दो है कई? लाड़ी कुड़े नी आवेगा है? उज्जैनी के दिन तो कुड़े आणो तो यहाँ। यहाँ कुड़े देखो, उज्जैनी पे दार बाटी जिमवा को आनंद ही अलग है। अबे ही करे बेटी। काने आवे वा कुड़े का है? कुड़े मसर खावे वणे। मसर खावे ने बटका भरे, वणे के ने हुजी जावा। कुड़े नी आवेगा वा। वा तो महाराणी। वण के बाटिया वणे ने हऊ सोपड़ा सोपड़ी करी ने डाबो घरे मेलो, घरे जिमेगा वा हंका में। काय लाड़ी? ए मांगू की बाई, ए बाटिया हेको नी कई? 11:30 बजी गए, मंदिर आरती वेवा री है। यहाँ बाटिया हेको जल्दी, भोग लई जाऊँ भगवान के, इंद्र भगवान के। वणाए कुआं हूँ, ये बाटिया जीमो, ने माँके अगले साल भी हऊ गहूँ पाके असो, कूड़ा भर दो, पाणी वरावो माँके असो। हो माँ, होगा भाई जी, बाटिया तो हऊ हेकी रा मैं ने सोपड़ा ही होगा, लागे भी होगा ही। कई मालूम जीमा जीमी करने पेट पे हाथ फेरला, अपने पाणी को पाणी नी आवे। ओ मारा भगवान, देखजो, ई बाटिया मारे पेट में पसे कोनी बनती, पेला मो खेत ने घर ने सब आलो बिजाणो सावे। पड़ेगा हो काकी, पाणी तो पड़ेगा। 2 साल वैया आपा उज्जैनी करया, 2 साल थी तो हऊ ज पाणी पड़ रियो। हऊ कई पड़ रियो? अरे, काटी तकी सोयाबीन में पाणी भरियो है, काटी तकी सोयाबीन में पाणी भरियो है। अतरो पाणी पड़्यो 2 साल थी तो। ने उज्जैनी तो मारे ध्यान में ही कोनी, कई मालूम कोरोना पेला किदी वेगा मान तो। काय मांगू की बाई, ये बाटिया कम नी पड़ेगा? आधी बाटिया तो मशरा मशरी करने लाडू बांधना पड़ेगा ना, आधी बाटिया कई जिमागा ने कई वंसावागा? हवेली बना दी के हाँस का रोटा नी करना पड़ता, हाँस का ही जिमी लेता आना। ओ, असा खावा भले ज बाटिया कर रिया कि कई करोगा? थोड़ो बहुत भूखो ही री जाजो, कम ही जिमी लो। अरे भगवान का भजन करजो मंदिरे जाइने वा। कटे आरती वेणे हुदी है, कूड़े बाटिया दीने मत इजा के बाटिया खाणी मारे। कम जिमी लो ने बस भगवान का भजन करोगे। ज्यादा जिमो तो फिर ये में असरा होगा, नींद खेसोगा। ने फिर कोगा पाणी नी आयो। अरे गाँव उज्जैनी पे एक आधा आदमीए तो व्रत रेणो सावे। थी रही जाओ आपणे घर थी। व्रत रो ने भजन करो, भूखे पेट भजन वेगा तो ज पाणी आगा। जिम्या बाद तो भगवान याद आई रहा कई, नींद याद आगा फिर तो। सही गिरेगा की। का रे पीरिया, वरत रेवा तो थी जवान मोतियार सोरा सोरी लोग है। वो मैं या ही शालो खापरो आदमी, मारे कणकी लेणी ने कणकी देणी। मारे कणो मंदिरे जाइने, थी जाओ, हूँ तो रोज जाई रो मंदिरे। थी देख आओ वहाँ। अरे काकी, बाटिया लाओ। अरे ई साणे खदराई गया, इसे बुझी जागा, कटे बाटिया कासी री जा आपड़े। ओ हाँ काकी, ए वाता वाता में कटे आर खदराई जा। लो लो, हेको बाटिया। क्या मांगू है भाई, मारे मुंडो के देखी रही है। बाटिया हेकड़। मंदिर लई जा के उतार पण विधि राखे। हाँ, मूं तने कहूँ, यो काम मारो है कई? नवा सितरा पेरी मेल्या मने, देख्यो कोन तने? हाँ, सितरा बदली ने आयो हूँ। हुड़ा ये फंग करिया कपड़ा पेरी ने आयो हूँ ने। अरे, आपा हऊ मन ती बाटिया तो कर रिया, पर हऊ मन ती भोग भी लगावांगा। इंद्र देवता, रात पड़े इतरो माँके खेता ने आला कर दीजो। हुणी लो इंद्र देवता, अरे सभी पुकार कर रिया थाकी, अरे आई जाओ, अबे तो आई जाओ, घणा दिन वैया है। बरस बरस मारा इंदर राजा, बरस बरस मारा इंदर राजा, तू बरसा मारो काज सजे, तू बरसा मारो काज सजे। सोयाबीन रा खेता में जोर सो बरस जे, सोयाबीन रा खेता में जोर सो बरस जे, अन धन का भंडार भरे। बरस बरस मारा इंदर रा बरस मारा इंदर राजा, तू बरसा मारो काज सजे, तू बरसा मारो काज सजे।